लोक बोली जो हम सबके जीवन में रचा बसा है, तो हमरे धरती के गीत, देवी गीत। आओ, मोबाइल, एक और मोबाइल ले लो, सर के। वो वाला माइक दे दो बेटा। वो वाला माइक सबको दे दो। कोनो बात नहीं, हम ससुर से काम चला जाए। हाँ, हाँ, आवाज। नवरात्रि जब बीतत ही, तो नवरात्रि बीते के बाद ओकर समापन होत है रामनवमी के रोज। हाँ। रामनवमी के मतलब है राम के जन्म। तो राम के जन्म होई त सोहर होवे के नहीं। तो सुषमा बहिनी, अब सोहर के नमूना पेश करें बघेली अंचल में। साथियों, रामनवमी म राम के जन्म भा, अउ एके बाद अगला महीना आ जात है बैसाख के, अउ बैसाख आवा तो शादी ब्याह शुरू, शादी ब्याह शुरू भा तो सुहाग अपने यहाँ बहुतायत में होत है। रानी के सुहागवा और राजा के सुहागवा दोनों होत है। हम सुषमा बहिनी से विनती करी थे कि वो एक ठे सुहाग के छरहा सामने रखें, फिर एके बाद आगे बढ़ा जाए। बघेली गीतन के कुछ बानगी अपना पंचे के बीच में रख रहे। यह गीत मा वह घर के भावना को व्यक्त किया गया है, जिनके घर मा बिटिया कुमार होती, कैसे सब तैयारी में लगे रहा है। वह भाव ये गीत मा व्यक्त किया गया है। पंचे सब कोउ जाने थे कि यह गान तान शुरू होत है और गान तान शुरू होए के बाद जब बारात लिया जात है, शादी होत है, तो नाचू होत है। और समय में देखत कि हम लोकगीतन के अनंत परंपरा है। राजेंद्र पांडे जी बैठे, जानत हैं, मिश्र जी बैठे, अपना पंचे सबको जानी थे कि लोकगीतन के परंपरा तो एतनी है कि कइयौ रोज एक पर वार्ता कीन जाए सकत है, एक पर प्रस्तुति कीन जाए सकत है। लेकिन हम बघेली अंचल के एक बानगी आए के चाहिए, एही से एक-एक अंतरा, एक-एक सरहा अपना पंचेन के सामने रख रहे हैं। जब नहछू होत है, तो नहछू मा, बिटिया होय या लड़िका होय, उनका घर के औरतें एक किनारे लइ जाए के चार एक ठे आड़ल कपड़ा ओढ़ाए के, अउ ओके नीचे नहबौती हैं। को या सगरा खनाए, को भीट बंधाए है हो, केकर भरे ने कहार, के हिया नहवाए हो। सुषमा। लोकगीत केवल मनोरंजन के माध्यम नहीं है, हम सबके जीवन मा रचे बसे हैं। और लोकगीत वो होत है कि अगर हम गाई और अपना गुनगुनाए होते, अगर अपना ना गुनगुनाए तो एकर मतलब लोकगीत ना हो। तो निश्चित आज हम अपने बघेली माटी के गीतन के कुछ बानगी अपना पंचेन के बीच में रखें। नहछू के बाद और बहुत सारी रस्म होती हैं, सबके अलग-अलग गीत होत हैं, लेकिन सबका अलग-अलग अगर प्रस्तुत कीन जाई तो बहुत लंबा होइ जाई। हम सुषमा बहिनी से अब ये चाहिथे केवल एक ठे गीत के, और जो अगला महीना आवत है सावन, सावन मा हिंदुली या कजरी के एक ठे बानगी एक लाइन के दें, एक के बाद हम समापन कैती के बढ़ी। सावन गीत बा, सावन महीना में सावन गीत कई तरह से गाए जाते हैं। झूला गीत है, सावन गीत, कजरी की धुनी। बहुत लोकप्रिय अपने यहाँ के गीत है कजरी, जो हम लोग पंचे के बीच में हम एक लाइन में बानगी दे रहे हैं। अपना पंचन का मालूम है कि सावन हिंदुली कजरी के महीना होत है, तो सावन भगवान भोलेनाथ के आराधना के महीना होत है। लेकिन हमका ये खुशी है कि सुषमा बहिनी एक कजरी के साथै मा शिव आराधना कै लिहिन। और एक के बाद अगहन में फिर से वह शादी ब्याह के सीजन शुरू हो जात है। अगहन पूस छोड़े फिर से माघ मा आ जात है शादी, फागुन मा शादी। लेकिन साल के समापन जो होत है, वह होत है फागुन में। और फागुन के अगर फगुआ न होए, तो ओकर कोनो मजा नहीं आए। एसे हम थोड़ कन बानगी के तौर पर चाहे कि सुषमा बहिनी एक ठे फगुआ के नमूना, छोट कर नमूना पेश करें, एसे के समय को देखेंगे। फागुन मा फगुआ, सब बुद्धिजीवी बन बैठे, फगुआ 12 तरह से गावा जात है, महिला स्वर अलग है। हम होली के साथ-साथ फगुआ के जुड़ाव करत कुछ बानगी। चूंकि लोकगीत गावे के लिए अपने क्षेत्र का प्रस्तुत करे के बहुत समय चाही, तो थोड़ा-थोड़ा बानगी कि फागुन में फगुआ कैसा होता है। तो होली के साथ-साथ होली रंगन के त्योहार होता है। अब सखी अपने सखी से बिना व्यथा कहती कि अंगना मा उड़त अबीर बलम होली करे सकती। ले अपना पंचे बीच में बैठा। पूर माहौल संगीतमय होइगा। या आय हमरे लोक के रंग, जौने का कौनो मामला मा हम कम नहीं।